Vavayê mi geliye, geliye, welê mi geliye. Bi vê soyan eşiye, vare, vara, vara nêwiye. Wasma ma etinê mi biye, vare, vare, vara nêwiye. Vana lemine bovera vengdano Mehmet Ali vano bava kali. Mi el çirusno biray tozme tiki geçema meymaniye. Vana lemine bava dursun vamo vano lemi Mehmet Ali bava kali çevir çeviriyor. Vano mi vijeri vengda çereye biyo. Tore nika biray mi vamo çıkleşiyor. Naver bovera war biyo, soneke şıxşiyo, boverde veziyo. Vana çı-, vana elemine çıldane ra torne vali keseri diyo baba kalilaze seyran. Sırra kera baba emna zıku bine vara serdine de cemediyo. Baba dursun dano xoyro biçevi sero balmış biyo lemine. Vano siya sani visiya destek olsayni na gencire nişto çengelo merxani. Ma xêr, ma nika ame mişme Pilemurî, hetê Pilemurî, şîme Bawara Sipî. Qarşîyê ma de Bawara Sipîye asta, Wara Kan asta, Wara Newî asta, îtka resa pê. Îtka Bawar Baba vanê, Bawara Sipîye. Tam tepe de merav asto. Merav tabî eynî ziyara uzka. Ta ena xazine aramîş kenê, şî uzka kinto, her ca kinto. Na bawara de her teraf kî o gol asta, o asta, o sipî asta. Cêr, na hetê ma raşte qereqol asto. Ora dot, hetê pê de Pêrginî asta. Na hetê Elmal, dewa Elmalî, Almalî asta. Bawar Dağî zaf berza. Eynî zeman de ziyara, milet yeno îtka qurbano keno, niyaz keno bila. Îtka ra Tercan aseno, Çayli aseno. Hetê Pilemurîye, Sulbis, Duzgin Baba. Zaf ca asenê. Tabî koyî tenê sîsên, nîne vîyenen. Ma ameym îtka, esme di serrî yenê îtka, Bawara Sipî de derna Elmalî asta, yenê îtka, uk kenê, yenê ziyare, ma tey ameym, ena ziyare ma vakıf alme. Îtka eynî zamanda hetê Çemişgezeyî, Pertek ra, Sinsor ra Şavak ame, Şavak ame, mala îtka o kenê o yê, payîz sonê. Na coğrafya ma ortê ziyaro diyaran de, Dersim de, porine, Alevî ra, Kızılbaşî ra, Kirmancî ra, Kurdî ra, hepsine, porine selam hurmet olsun deme. Nasıl da bimane wesî. Vavayem geliye, geliye, valem geliye. Bi vê soyan eşiye, vare, vara, vara nêwiye. Wasma ma etinê mi biye, vare, vare, vara nêwiye. Vana lemine bovera vengdano Mehmet Ali vano bava kali. Mi el çirusno biray tozme tiki geçema meymaniye. Vana lemine bava dursun vamo vamo. Mehmet Ali bava kali çevir çeviriyor. Vana mi vijeri vengda Keder sima kî, medo sima vecê ameyî ta, ma nez kît ma amî, na dernega ma çekîme ma muncenî, ziyar diyara ma muncenî, ma zaf bîme memnun. Namê mi Îsmaîl o. Îsmaîl Yılmaz, ez Gonçkur, hanî Çulîye ra. He. Namê dewa sima? Namê dewa ma Çulîye, bağlamîş Almanî biye. He, do biye tal, bima bağlamîşê uza kerde. Almanî, çax hanî Almanî? Almanîye normal ro ra ver 40-50 çê bî. Nika ponc şeş çê mende yanî. Almanîye esta, Çulîye esta, Guzke esta, na hete de Mukuf esto, ondan sonra Yarbaşî esta, Mazar Sulêmanî esta, na hete de Alxane esto. Na hete de Gavur esto, son fiyem yanî. Kerdê Tuske esto, uza jare esta. Ha. Qereqol esto, Pêrginî esta. Ha. Zaten Bağra Sipî zaf berza, zaf ca îtka ra asenî. Zaf jar asen, ha. Merav, merav Bağri van, ha. Neşkine şiyor, ha, ma par şîme, uza ra şîme de bayağı ma zorlu bu. Yanî normal nazar ya söyleyeyim. Zuk söyle rog yame. O roz vejîno ya. Roz ke vejenê du tur erzon, du tur peyser erzon yanî. Bende timir asen, ha. Betiz ke vejî ka zaf rindek asen. Zaf rindek asen, ha. Zaf rindek. Milet yeno îtka qurbanî keno, nyaz keno bile. Bağira Sipîye ziyara, eynî zamanda Kalo Sipê vanî, tamam, Kalo Sipê, Bağira Sipîye. Milet verende ame îtka qurbanî kerdî, tabî îtka Bağire zaf, hem cao berz, zaf herkes zano Bağire. Zan, ha. Verende daha bî yanî. Verende daha bî qerebalix, izdir kay sansor milet yine do mektal bî, sana dernega ma esmî ra ser ma düzenlemîş keme yanî. Esmer daha bî qerebalix. Almerî yanî Elmalı Köy Derneği. Ha. Dernegê dînan yanî. Düzenlemîş keme. Ha, düzenlemîş keme. Ha, Allah razı olsun. Başkanê ma Aysen Karaman esto, Fransa de emekli. O uğraşmîş ben. Ziyaret, hiç olmazsa miletê ma ziyaret diyaret olur. Ziyaret diyaret, gencî yenî, en azından tanışmîş benî. Jun nas kenî, jar derzanî. Peki, ha, gol zaf yasnî, o asta, gol asta, o asta. Asıl gol uza ra. Ya. Ha. Nî golê Mexlê Sûr vame. Ana gol fina hette, ha, gol sûr yunuk ya. Ha, ho arabî tek milet amene jare ser. Ya. Amene mek amen wete yanî roze bellî kerdene. Ya. Falan roze some weyîk yanî war ra amene. Vatene some ziyare. Some ziyare. Xevere dêne miletî, kome o. Kene qurbanî gurete amene, ha, kome ya. Ziyare name o roze ora raver rovar kene temizlixê o kerdene. Ya o kerdene, ha, rovar kene temizlixê o kerdene. Nyaz potene. Sodir fecir ra usten ra amene o zaman. Bana o guretin arde ne? He, o zaman areve çinî bî yanî. O yuk ra amene yanî, golig ra. Peki. Ostor ra. Ya. Jûyuk neşkî kokim ve nîştene ostor amene. Î bînî yaya amene. Ningu ra amene. Ningu ra amene ya. Peki, tu vana nê ke ma sêr kenê, bêrê ziyaranî? Nîyê ke ma sêr kenê, yê yurt dışı de, yê kî îta perek bêrê, wayîr vejê, sahîb vejê. Ya do ma kî en azından şenlenmîş bê. Zanê xo vîra meke îtîqatê xo. Zanê xo vîra meke, hanî gezmek bikerê, bêrê yanî. Zonê xo qese bikerê, bêrê ziyaru, bêrê diyaru, en azından tanışmîş bîme yanî. Peki, bimane wesîye, Bağira Sipî, kederî kome mamedo. Çok sağ olasın. Keder sima kî meclis Mehmet abi kî ma vuntime, zaf bîme memnun. Sar û çimanê ma ser amî. Ha, iyi, piyêne selam va işte yanî. Bağır'ın esasen efsanesi tabii bizim ecdadlarımızın anlattığına göre dünya su tufanı iken Nuh gemisinin bu civarda geçtiğini, bu mübarek zirveye takıldığını, bağırıp imdat istediğini Cenab-ı Allah'tan, bu efsanenin böyle kaldıklarını söylüyorlar. Bağır ismi oradan geliyor. Oradan geliyor işte, Bağır ismini ona göre ama Bağir Sipîye, Bağir serası da Yok, normalde şeydir, taşı da dikkat edersen biraz beyaza çalar bir şeydir. Ama yaz kış yani 12 ay karı da vardır. Mübareğin o beyazı da kalıyor. O da doğrudur. Evet. Efendim söyleyeyim. Ama ikinci bir efsanesi, aşiretler arasında da çok kutsal bir bölge olduğunu Dersim, biliyorum, aşiretleri değil mi? Evet, Dersim aşiretlerin içerisinde. Hatta o kadar bizim yani Dersim aşiretlerimizi bu bölgede gidip soygun yaparken o kadar inançlı, burada geçerken ya bir kurban kesmeden geçmeyelim. Yani onlar bile kurban kesmiyor. Yani bir o şeyden kurban kesmişler, öyle geçmişler. Dövüş yaparken buraya gelip barışmasını da burada yapıyorlar. Mesela rahmetli Halil Bey'in, zamanın ileri gelen devrimcinin misali biliyorsunuz. Halil Bey bölgedeki Savuşanoğlu zadelerinin bu bölgedeki zulümüne karşı koyuyor. O da aynı zamanda Ama Çareklidir hem de Haydar Bey'in musahibidir. Evet. Peki Halil Bey'in köyü hangi tarafta? Halil Bey'in köyü Fem'di işte. Yani bak buradan başlıyor. Uzunçayır buradan başlıyor. İşte Halil Bey'in getirdiği, yemin içtiği büyük göldür. Hızır Gölü'dür. Hızır Gölü'dür. Hızır Gölü'de Halil Bey, Haydar Bey Halil Bey çağırıyor, orada yemin ediyor. Çağırıyor, diyor ki artık barışalım diyor. Efendim söyleyeyim, biz diyor artık bu kavganın devam et. Çünkü çok uğraşıyor öldürmesi için. Çarekanlı'dır. Haydar Bey Çarekanlı'nın lideridir aynı zamanda. O liderdir, ağadır, zulüm ediyor. Ama Halil Bey zamanın devrimcisidir. Bunu kabul etmek zorundayız. Halil Bey'i öldürüyorlar. Halil Bey şey yapıyor. Halil Bey inançlı olduğu için buna inanıyor artık. Bana Bağır Gölü'nde bir kahpeliği yapamayacaklarına inanıyor. Ve gece dedikleri işte oraya götürüyorlar. Ama hazırlıkları orada görülmüştür o gece. İşte gecenin bir yarısından sonra uykuya dalarken uykuda vuruyorlar. Vurduktan sonra atı feryat ediyor, ahırda yularını koparıyor, sabaha doğru Fem'e gidiyor. Evet. Kız kardeş, tek bir kız kardeşi var hayatta. Kardeşimin vurulduğunu anlıyor. Hacer Hanım diyorlar, değil mi? Evet, Hanım diyorlar. Hacer Hanım'dır, evet. İşte öyle yani. Atiriye, atiriye, Çiraxunde biyatariye, diroja mu meymaniye, kerda juri seytaniye. De ezo, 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 feqir ezo, na dewe de wez bekeso. De ezo, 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 feqir ezo, Na dewe de bekes ezo. Serebun de vasreguyo, ez eyrane gile çimburiyo. Serebun de vasreguyo, ez eyrane gile çimburiyo. Nere zerya mi kutato, servato zayene şüne. De wezo, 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 feqir ezo. Na dewe de bekes ezo. Cihan Karataş. Hangi köydesin? Bağlar köyünde. Evet. Buraya sık sık geliyor musunuz? Bu sene çok niyetlendim. Bu sene ilk gelişim buraya. Siz gece gelmişsiniz buraya. Evet, güzel. Biz gece 3'te dayanamadık biz davul zurna sesine. Evet. Biz gece 3'te buraya çıktık. Evet. Burada sabahladık. Güneşin doğuşunu izledik. Güzel miydi? Muhteşem. Muhteşem bir şey. Görülmeye değer gerçekten. Ayı görmüşsün herhalde. Nerede görmüşsün? Ayı şu yukarıda gördük ama arabanın içinde yatarken gördük. Tesadüfen gördük onu da. O da bir renk katmıştı yani gecemize. Gece bayağı serin oluyor burası. Bayağı bir soğuk. Soğuk oluyor. Evet, eksi birlerde, ikilerde. Eskiden bu gölün kenarına gelip kurban kesiyorlarmış. Öyle diyorlar, evet. Şu tepeye geçtiğin zaman Pergini varmış. Pergini köyü var arka tarafta. Doğru, biz oraya gezme fırsatımız olmadı. Gece geldiğimiz için şimdi yukarıda Mara, Mara diyorlar, tam tepe, zirve tabii. Doğru, siz daha iyi biliyorsunuz bizden. Kendi yolunda süren herkese selamımı yolluyorum. Peki, teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim Ali Bey, çok sağ olun. Namê min Dewres Ûs. Ciya, bira Dewres Ûsuf, kotî ra, kamcî ya ro? Ha, çolî ya ro, Gonskura. Gonskura, değil mi? Evet. Ama ziyar, ama Heya, ma her ser amenê îta, pêro sar almêlê uza vinete, sar çulêk na hete de vinetene. Yo, işte, ayrı ayrı ma vinetene. Heya. Herkes kurban, müzik, eğlence, yanî her çî bî. Zaman onun var, değil mi? Tirkî vatenê gençler alay guretene. Her sene yenî îtiqat ziyare. Her ser, seke vara bîne, payîz amenê îta, îta ra endî şîyenê dewe. Pîrê sima kam bî, pîrê sima? Pîrê ma Dewres Rayver vanê, Seyd Alî vano. Kuresanî, ne? Kuresanî, ha. Kuresanî. Kuresanî. Sima, pîrê ma Xinis ra yenê. Sima çik î? Ma Balabanan. Balabanan, ne? He. Balabanan Derê Sanse de zaf î. He, zaf î, he. Malatya de geze Balabanan. Malatya de zaf î, heya. Balabanan xurt ya, aşîra xurt a. Yo, vanê Balaban seytan xapto. Cakaran. Ya, valla. Ne, Ne, yanî, xurt diyecek, ne? Heya, yanî, ha o çevre ser aytan ya mı kona yonta. Öyle hani, öyle. Açık yurt dışı der ine. Kotî ra, kamcî ra? İsviçre'de. İsviçre'de. Cenevre'de. İyi ki gurbette, iyi ki Cenevre'de, İsviçre'de, Almanya'da, Avrupa'da her tarafa selamlar. Peki, bimane weşîye, sağ olasın. Pêro hepsine, Bağır Dağı'nda hepinize selam. Peki, Heq kedrê qomê ma bide. Bağır kedrê qomê ma bide. Hasan Kahraman, biz eskide, aslında muhtar anlattı. Bizim Küllü köy tüzel kişiliği düşünce Elmalı'ya bağladılar. Ve bizim Küllü derneği olarak başkanıyım ben. Küllük Derneği. Evet. Geliştirme ve Kalkındırma Derneği'dir. Başkanısınız. Başkanıyım, evet. Kaç sene buraya geliyorsunuz, bu Bağır Baba'ya? Efendim, ben de bu köylüyüm. Yani geçmişte biz sürekli yaylaya gelirdik. Yani 2 ay, 3 ayına. Yayla sonu mesela diyelim 8. ay, 9. ay doğru herkes gelirdi Bağır ziyaret olarak. Bizim 10-15 senedir gelmiyorlar. Kesintiye uğradı. Tabii. Ondan sonra 12 Eylül'den sonra biliyorsun bazı nedenlerde köyler boşandı. İnsanlar kalmayınca hayvancılık da bitti. Yaylalar da unutuldu. Devlet zaten bu yaylalara hazine olarak şimdi satıyor. Köylülere ilgisi yok. Biz sadece ziyarete geliriz. Ben Fransa'da kalıyorum. Burada çalışıyorum. Geldik köyde baktık. Köyde biraz toplumumuz olarak hakikaten Dernek kurdunuz. Dernek işte Dernek kurduk, öncülüğüyle acaba bir araya topladınız. Ya dernek kurduk. Acaba köyümüze, toplumumuza ne yarar sağlayabiliriz? Tabii ufak belli şeyler, su bu derken eksik şeyler çoktu. Ondan sonra ya bizim güzel bir ziyaretimiz vardı. Bunun organizesini çevre olarak, yani şimdi burasını Pülümür'e bağlı ise buradaki insanların belki %50'si Pülümürlü ise %50'den fazla da Erzincanlı. Erzincan'da oturuyor. Tabii Erzincan'da gelin. Yani şimdi bu ziyaret geçmişte Tercan, Erzincan, Pülümür, her şey, yani Bingöl'de de gelen insanlar var. Bağırdağ geçmişiyle bugünüyle. Başkanım, bu Dersim yöresinde Bağırdağ çok önemli ziyaretlerden biri ama biraz ihmal edilmiş. Sanki yani bu dağ, Bağır yok sayılmış gibi geliyor. Evet. Yani biz Bunun için sizi kutluyoruz zaten. Gerçekten bu Bağırdağ'ı ön plana çıkardığınız için. Ya sorun beni kutlama, yani o anlayışta yani Başarı yani. Önemli olan ne yapabiliriz buralarda, evet. Öncülük ettiniz. Yani biz üçüncü senedir, tabii birinci sene biraz dar olar, halkımız biraz şeydi. Yavaş yavaş bakıyoruz da halk duyarlı hale geldik, insanlarımız duyarlı hale geldik. Eksiklerimiz, geçen sene eksiklerimiz vardı. Yani eleştiri değildi, eleştiri temelde insan öneriler. Şu eksik var, şunu yapalım, bunu yapalım. Bu sene daha farklı. Tam dört dörtlük değildi ama güzel şeyler de bu kadar insanlar Ortak gelmişsiniz, lokma getirmişsiniz. Bakın şurada kurban kesmişsiniz, kurban pişiyor. Sonra ortaklaşa yiyecekler kurbanı. İnsanlarımız kendi lokmasını getirmiş. Biz de burada dernek yanında dört tane kurban kestik. Birlikte paylaşacağız o dernek şeylerini. Yani bence daha farklı şeyler, seneye daha farklı şeyler yapabiliriz. Daha Bunu geleneksel hale getirmek lazım diye düşünüyorum. Tabii. Tabii. Yani bu insanlar yani topluma da güvenilir. Yani bu insanlar hakikaten bu kadar duyarlıysa yani her şeyi yapacağı, yaşayacağımız inanıyorum. Başkan, arka taraftan maden çıkıyor, değil mi? Krom madeni mi çıkıyor Bağırdağ'ın arka Bağırdağ'da maden çıkıyor. Bir ara kapattılar, şimdi yine açtılar. İşte insan Gölleri var, beyaz suları var. Ya, çok gölleri var. Doğa güzelliği var. Gece burada kaldım. Şu tepe mesela, şu zirve, gece 4'te mesela insanlar gidiyor. Güneşin doğuşu. Yani bu nadir, Türkiye'de bir iki yerde var. Yani güneşin doğuşu. Nemrut'ta var bildiğim kadar, burada var, Bingöl'de var. Var, şeyde, Balıkesir'de var. Sarımsaklık'ta var. Ben gittim oraya da. Burası daha meşhur, daha güzel. Yani sürekli hale getirirsek, tanıtırsak burayı Tunceli için, Pülümür için, Erzincan yöresi için hakikaten iyi bir yer tanıtmış olduk. Peki başkanım, bizi seyredenlere bir selam gönder. Yurt dışındaki dostlara, Alevilere. Ya ben kendim de yurt dışında. Yurt dışındaki insanlarımız, çoğu insanlar hakikat Bağır Festivali için duyarlı. Çoğu insanlar da yurt dışında gelmiştir. Çoğu da çalışıyor, telefon ediyor, işte zamanım yok, kusura bakma. Yani herkese selam. Herkesin Bağır Baba'ya gelmesini, buranın güzelliğini görmesini isteriz. Gelirlerse memnun kalırlar. Sürekli gelen insanların çoğu ikinci sene de bak geliyor. Üçüncü sene de nasıl yapabiliriz? Gelebilir miyiz? Birlikte ne yapabiliriz? Burada daha güzel şeyler yaratabiliriz. Güzel bir çeşme kurabilir miyiz? Bunu da sizin gibi Sular çok sizin ama. Gibi mesela TV10'un da bize bu konuda destek olursa, zaten geldiniz. Teşekkür ederiz bu konuda size. Geldiniz, burada toplum olarak hakikaten iki üç tane televizyonumuz var. Yani inançlarımızı, ziyaretlerimizi. Dilimizi, kültürümüzü, evet. Ben görüyorum, sizin televizyon, sürekli olarak televizyonu seyrediyorum. Sağ olun. Siz güzel programlar yapıyorsunuz. Kültürümüzü, inancımızı yani topluma yansıtıyorsunuz. İnsanlarımız da bu konuda belli şeyleri kavrasın. Ya biraz daha duyarlı olalım toplum olarak. Ben bunu diyorum. Peki, çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Sağ olun, size de teşekkür ederim. Waye, ma xêr dî. Xêr bi selamet. Çitur î? İyi, sağ ol. Namê to çik o? Türkan. To, ismê sima çik o? Eren. Sima kotî, kamij dewe ra yê? Erzincan. Kamij? Gani Efendi. Gani Efendi mi? He. Pekî çi îş kenê, geçmîş, se kenê sima? Tarlalarda, şey, çiftlik yapıyoruz. Kendi zarma ne hakkında, zarma? Zan, zanê ma, zan. Zanê ma kazıylık ha, ya. Ha. Her zanê ma bilmem o, îtîqadê ma bilmem o. Tamam. Tamam, çoluk çocuk hasta şimdi. Bi di tenî estê. Ya. Tîka xizmet kena. Evet. Tîka qurbanî pota, nika sima hazirlix kenê, loqme pojnê, dağıtmîş kenê. Evet. He. Pekî selam biruşnî, yê ke ma şêr kenê. Jû kes, ma şêr ken, selam. Pekî, pekî, bimane weşîye. Waye, ma xêr. Xêr bi selamet, ay. Çitur a? Dest u dest, kırındanî. Namê mi Gulcan a. Ma Çülüyere yîm. Çülüyere. Külü Elmalı köyü. He. Balamanı pilis. Pîrê ma Kuresan, ya. Çand serrî yenî îta na ziyarê Baxire? Baxire ser sond wardêne verende? Tabî, tabî. Masum ömrünü sond warda. Öyle işte. Sodir ke tîj vecîna sima dua kenê? He, dua kerdêne. Tamam, çi dua kena? Wela ma dîyêne ke. Na Baxire, ma rê tenê dua bike. Tamam. Tu vato, tamam. Pekî, bimane wesîye. Namê mi Alî yo. Ez Koyê Serra wo. Nazmîye ro? Perzandek nîstaneno ro. Ya. Pune vanê, Tarîye vanê. Anka kî Avusturya der o. Selpeton de manon, Vîyana nîst. Ka da ama, ka îzin ama îzin. Ez zamanê îzin. Ama eynî zaman, ama ziyaret mi kerdo? Şimdi ama ziyaret koy kerdo, ne ismi? Sağ ol, Heq keder sima kî nêdero. Îta der cira ma ke some Baxire. Mi kî va daîma ma vengê jaru dame. Vame jar bêrê cemêrdîye ma ra wayîrê mi kerê. Tüm yanî Kirmancî gerçekte yanî bunu. Doktorê ma Heq Muhemed Elî bo. Gerçekte zaf sevinmîş. Yanî yo ke îta na gorevê xo îta xizmete kerda. Emeği verdi. Ya, emegî yo ke Cenabê Heq emegê dîne boşe nêbero. Allah Allah. Heq keder nêdero. Gelecegê dîne rindek bo. Cenabê Heq yardimcîyê sima bo. Allah Allah. Pekî, tu vana ne ke se kenî? Raho camêrdî, dîqato camêrdî. Yanî tamam. Savaş mı? Ne vana şimdi? Bu ma se kenî miletî, qomê ma ra. Qomê ma, ez von ke daîma doğru ser vindime. Ma doğru qesey kime, doğru vindime ke Heq kî ma de doğru nêdero yanî. Înşallah yeno cemêrdî Heq Muhemed Elî daîma însanê ma ra doğru yanî nêvezero, yardimcîyê ci bo. Daîma vame yanî. Yo ke xizmete keno, qurbanî keno, loqmê xo dano, Heq hêçe nêbero, qida û qelxanu versano. Ma rê kî wayîrêni kero. Pekî, Allah Allah, sağ olasın. Bimane wesîye, sağ olasın. Heq keder sima kî nêdo. TV 10'a, ailesine selam söyleriz. Başarılar dileriz. Sizlere iyi günler. Namê mi Uşên o. Soyad Yılmaz o, Uşên Yılmaz. Ez Kamî ca ra, bira? Çülüyer a, Gonduka Madresî ya. Ya. Öğretmen ne? Emekli yoksa? Almanya der o. Ya, Almanya. Teqawut yoksa? Nê, teqawut. Ya. Yon İzmir Kuşadası ama her sene, her sene yon îta ziyaret, no festîvalê ho virazeme. Bütün dewa ma dağılmîş bîya, kerdê tal. Kerdê tal. Şimdi kî ma unca vame bêrîme têlewe, mordemanê ho bivênîme, jûvînî bivînîme, keme, post jûvînî bivînîme. Bêrîme têlewe ke daha güçlü sesî, vengê ma vecîyo. Eyvallah. Ama işte vengê ma ki sima ki neme ne vecino, Kanal TV, onlara çok teşekkür ederiz. Bugün buraya kadar gelmiş. Ya, ama zonê ma o pîyo yukarıda o bir ama. Öyle mi? Her türlü arışımı. Doğru vana. Ma zamanî Tirkî nêzanitêne, birkaç Tirkî musayîme, Kirmancî xo vîra kerdî. Ziyar xo vîra kerdî. Ziyar xo vîra, tayîne îtîqat xo vîra kerdî. Ya. Ama işte na festîval esto, Heq ci ra razî, bizim başkanımız o Hasan Karaman çalışıyor, birkaç, di-hîrê serrî yeme jûvîn vêneme. İşte bu sene festîval, yeme jûvîn vêneme, yeme têlewe. Vame gelenegê ma, gorenegê ma vîndî mebî. Doğru vana. Ziyarê ma, îtîqatê ma, ocaxê ma. Ocaxê ma. Vîndî meke, ma domanê ma bêrî şêrî, jûvîn bivênî. Çîyo de rind o yanî. Zaf çîyo rind o. Pekî, pekî, bimane wesîye, Duzgin, Kures, Sağuçan, Muxindîye, hewsê Muxindîye, hewsê Tasnîye, hewsê Qizilbele, hewsê Baxira Sipîye. Baxira Sipî, Baxira Sipîye. Ya. Qomê ma rê, neyê ke tenge der ê, ci rê wayîrênî bikero. Amîn, amîn. Neyê ke raye ra vecek bîyaro raye, aqil, fikir, îzan ci do, vajîme. Amîn, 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 amîn. Destê bavê ra ma na yena. Amîn, amîn. Zaf, to zaf rind a, mi rê söz nêmend. Tek pêro va, ez zî zê vatena tu, qelbê mi zê qelbê tu bêrê, ne düşünmîş beme. Jarê ma, dîyarê ma, pî û kalikê ma amê şî. Vame vîndî mekîme, yeme some. Înşallah domanê ma gêne sonê. Va jûvînî bivêneme, cîranê ma yenê. Herkes îta, başka olana şey yoktu. Çünkü ta Avrupa'da, ta İstanbul'da, ta Nesköy'de olanik ne bileyim, yine telefon, her sere reygen, bir telefon zaf rind o. Înşallah nîya dewam keno. Ama ne işte Kanal TV 10 yeno îlgîlenmîş beno. Ke înê ke îta nêvênê, yê kî sonra televîzyon de seyir kenê. Jûnê telefon ken, vame kanalê ma amo, işte ama o kerî pêro telefon, heyecanla beklemîş kenê. Na roze beklemîş kenê. Înşallah di-hîrê hefte herhalde vecîno. Pekî, bimane wesîye, sağ olasın. Xêr bi silamet. Çitur a, rind a? Rind o, tu wes bî. Tu zî. Ziyaret, çi nîyet ra ame Baxire? Amayme Baxire. Ondan sonra festîval o, her serre kî yenê Baxire, ziyaret keme. Namê tu çik o, kotî? Namê mi Hüsniye Kahraman. Ya, ma Almanya. Ma Ukrayna. Sen söyle. Pilemurîye ra. He, Pilemurîye rayîz. Ondan sonra Avrupa'da yaşamîş beme. Amnan yenê îzine, yenê ziyaran û dîyaran. He, yeme jaranê xo, dîyaranê xo pêrune ziyaret keme, tekneme some işte. Yeme îta some, Hênîyo Pîl some, Duzgin. Hîn zaf zaf edelim işte. He. Înê ke sima sey kenê, selam kelamê birusnê barî. He, domanê mi Uzgarê, lew non çimanê domanê xo ra, lew non çimanê tornanê xo ra. Pêrune pîl, qiz, pîlo lew non dest ra, qizî kî selam kon. Pekî, bimane wesîye, sağ olasın. Sağ ol, sen de sağ ol. Ben Fadime Bıçakçı, Yozgat Boğazlıyanlıyım. Burada misafirim. Misafir olarak gezmeye geldim bugün bu festivale. Peki bizim coğrafyamızı beğendiniz mi? Güzel. Dağlarımız, bak, karları var, bilmem ne. Evet, evet, çok güzel. Bakın, beğendim. 100 yıl, 90 yıldır bu halkın dili yasak, inancı yasak, kimliği yasak. Biz Kürdüz, biz Aleviyiz, Kızılbaşız. Bak, bizim ziyaretlerimiz var, bir dilimiz var ama yasaklanmışlar. Biz, ne diyorsun bu konuda? Bakın. Herkes özgür olsun. Biz televizyonda kendi dilimizde röportaj yapıyoruz. Ordu, Tokat, Amasya, Çepni, Tahtacıların bir kısmı bize kızıyor. Ya bizim dilimizi anlamıyorlar. Ne diyorsun bir Yozgatlı olarak? En doğal hakkınız diyorum. En doğal hakkınız diyorum. Evet. Dilinizi de konuşun tabii. Sizde ziyaretler falan var mı? Yaşayın. Yozgat'ta falan ziyaretler falan var mı? Bu kadar yoğun şekilde. Ben Yozgatlıyım ama Yozgat'ı hiç görmemişim. Kayseri'ye yerleşmişiz ve ben 20-25 yıldır da Hatay'da yaşıyorum. Peki buradan Hatay'a, Nusayrilere, Yozgat'a, ondan sonra Kayseri'ye, herkese selam, hürmetlerimizi gönderiyoruz. Selam olsun. Selam olsun. Herkese selam olsun. Selam gönderiyorum. Ma namê mi Erdoğan, Erdoğan Kaya. Erdoğan Kaya, çi îş kena, se kena? Valla ez hem malim o, hem müzikle uğraşmış bun. Malim kena, müzikle uğraşmış. Ya, ya. Çi vana, deyîş vana, zonê ma vana? He, ebe zonê xo çiqa ke beste kerdime, kunde zonê xo qese vame, işte qeyde vame. Ya. Erzingan a, Pilemorî ya, kotî ya? Ez nika Erzingan der o ama ez Kocaeli de vindun. Usar, usar yun îta, welatê xo. Baxira Sipî qayt ke, qayt ke, zîyara ma, zîyara ma qayt ke. Xozî be ma bo ke amey meyda, vallahi. Îta jûbîn dîme. Nika ma jî vazen, nika çi nika vana, saz de vana nika ya, şey, valla nika çi vazime ki? Jî vaze, kilam jî vaze. Çi vazena, tu vaze, hadi. Vaze, kamcî vana vaze, hadi. Dewey, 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 dewe, dewey, dewe, dewey, dewe, dewe emser vera bîyo kewe, dewe emser vera bîyo kewe. Çaye ber bena, çaye jig bena, çaye ber bena, lemin çaye jî bena, derdê to çik o ma rê nêvana, derdê to çik o ma rê nêvana. Namê mi Gürsel o, ez Altun ra vanê. Soy isminiz? Altun. Ya. Gürsel Altun. Çê sima ra çê kam vanê? Çê Baba Seydalî vanê. Çê Baba Seydalî, Sey Welî vanê. Ya. Çê sima de, çê kalikan tu zîyar esta? Tabii, esta. Çê Baba Mansur, ne? Ya. Hetê ma ra kî Baba Mansur. Hetê ma kî Baba Mansur. Ma Derikar ra ameyme. Derikar, hetê ma ra çê kam vanê? Ma ra çê Baba Usên vanê, çê Avdil vanê, hetê Avdil derê ma. Hetê Avdil de çê Baba Sey Welî vanê. Hetê ma ra çê Esen Usên vanê. Ya, çê Esen Usên, ya, Altun vanê. Çê Esen Usên Altun vanê. Kam esto nika îna? Ez Îstanbul ra yo. Van, çê Baba Esen Usên Altun ra kam esto nika? Kes çin o, îşte çê ma amîye Erzurum'da nişenê ro. Xalê to kam esto? Xalê mi Alî Baba esto. Alî Baba esto, ha? Mordem. Zena kes çin o, lacê xo, domanê xo esto, Kulîmet esto, Mustafa esto, Ergül esto. Peki pî û kalikan sima cem girêdêne, cemaat girêdêne? Tabii ki girêdêne. Baba Seydalî girêdêne, kalikê ma, Allah rahmet eylesin. Baba Esen Usên girêdêne. Heyî girêdêne. Peki zîyare bîyê çê sima de? Tabii zîyare ma bî. Mesela ben ki guretin amîne, inam ki, binê zîyare de îqrar dêne jûmînî. Tabii ki, tabii ki. Pêro kî amêne, Moskova amêne, her kes. Dewa ma de kes çin o. Peki, no çikê to yo? No lajê min o. Namê to çik o? Berkay. Berkay, sonra Mete? Okula gidiyorsun? Gidiyorum. Nerede oturuyorsun? Lise. Nerede oturuyorsun? İstanbul'da. Ziyarete geldim, bu ziyaretin adı? Ne? Bağırdağ. Bağırdağ. Ha, güzel mi buralar? Güzel. İlk kez mi geliyorsun? Evet. Peki, teşekkür ederim. Nasılsın? İyiyim. Senin adın ne? Arda. Arda, beğendin mi ziyaretlerimizi? Güzel bak böyle dağlarımızı. Evet. İlk kez mi geliyorsun? Daha önce geldin mi? İlk kez geliyorum. Güzel mi buralar? Öncelikle sizlere selamımı yolluyorum size. Buraya geldiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Ve gerçekten bu doğa güzelliği olsun. Her topraklarımız çok güzel. Gönül ister ki her zaman gelelim buraya. Ama maalesef işte 20 seneden beri biz topraklarımızı terk etmişiz. Yani istiyoruz ki her zaman gelelim, her zaman festivalimizi yapalım, her zaman kendi toplumumuzda burada birlik ve beraberlik içerisinde bir festival yapalım, biz ziyaretlerimizi ziyaret edelim. Yani biz hep bunu istiyoruz. Ve bugüne denk geldi. Bugün de geldik. Çok mutluyuz. Ve bu insanlarla gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel bir şey yani. Bir görüntü var. Ziyarete gelmişler. Kurban kesmişler. Tabii ki, tabii ki bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Bakın sularımız şakır şakır akıyor. Tabii ki çok güzel bir doğa güzelliğimiz var. Gerçekten çok güzel doğa. İnsanların hele hele gençlerin özellikle ve özellikle gençlerin buraya gelmesini istiyorum. Bizim gençler kalkıp da Ege bölgelerine, Marmara bölgelerine, oraya tatillere gideceğine gelsinler ya, şu manzarayı bir görsünler, bir görsünler. Ziyaretlerine gitsinler. Göller var, kar var. Şu dağlara çıksınlar. Bundan daha güzel bir şey var mı ya? Peki. Bundan daha güzel bir şey var mı? Çok teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Namê mi Alî Altunok. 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 Alî abi, kotî ra? Ez Peyapir Gomesur ra, Balabanuz ne? Balabanuz ya. Efendime söyleyeyim, ma hetê Yorgol serîme, ziyarê ma wete, yani hetê Terzan se Milpet. Namê ziyare çik o, Milpet ya. Milpet esto, Yorgol esto, Ağırgöl. Ağırgöl ya. Ondan sonra Jarasur esta, Tapakur esta. Bizim ziyaretler çok. Ana diyar Bağır ra, Bağır ra sipiyek verekî esas ma Mazra Süleyman'da şime ma, ma Desmicme yani. Ya. Ma sonradan oraya göçe gitmişiz yani esas dewa ma Primeriye bağlıdır. Mazra Süleyman'a kosu yê ma o. Ya. Kosu de di çê benê, zu çê yê min o, zu çê apê min o. Ona ma tapî bile nêgureto. Eya. Efendime söyleyeyim, ma ne mutlu bize ki böyle bir araya geliyor. Ama ziyarano, zonê xo qesey ke. Ha, zonê xo qesey ke. Eya. Ama ne mutlu bize. Xo rê ama me televiz ziyarano, ziyaranê xo zikir keme, xo rê venga Heq dame, herkes kendi gönlünce ne mutlu. Çok seviniyorum yani bu yaşta. Peki, nê ke ma seyr kenê, selam kelamî burusne bare bira. Niye? Nê ke ma televizyon seyr kenê. Î ke televizyon seyr kenê. Köln'de iki tane torunum var. Selam ederim. Hasretle gözlerinden öperim. Çok özlemişim. Arin'le Sidar'ı, kızımın. Kiel'de benim çocuklarım var, dört tane. Onlar hepsini gözlerinden öperim. Beni seven bütün Almanya'daki dostlarıma, benim herkese gençler, herkese saygı selamlarım var. Peki, sağ olasın. Biz de hürmetlerimizi ve saygılarımızı gönderiyoruz. Sana da Allah yardımcın olsun. Peki, teşekkür ederim. Sağ olasın. İsmim Gülay Kahraman. Evet. Plümürlüyüm. Babamlar Karkan köyündeler. Annem de Üçdamlı. Evet. Ne iş yapıyorsun? Nerede oturuyorsunuz? Ben yurt dışından geliyorum. Herhangi bir iş yapmıyorum. Şu an çocuklarımla ilgileniyorum. Şuna bir selam gönder. Tanıdıklara, dostlara bir selam gönder. Sen mi göndereceksin? Beni tanıyanlara, herkese, akrabalarıma, arkadaşlarıma selamlar. Teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. Merhaba, siz tanıyabilir miyiz? Ben Velican Karaman. Evet, nerede oturuyorsun? Cenevre, İsviçre. Cenevre. Şu kaşlara, kara gözlere bak, tam bir Kürt tipi. Bu kara kaş, kara gözlere bak. Nasıl, beğendin? Ziyarete ilk kez mi geliyorsun? Evet, ilk. Bağır Dağı'na ilk kez geliyorsun. Evet. Ama nasıl buldun? Bak, bir tarafta kar, bir tarafta yeşillik, bir tarafta sular akıyor. Böyle bir coğrafya başka bir yerde bulunmaz diye düşünüyorum ben. Evet, bence de. He. Peki bizi seyredenlere bir selam gönder, arkadaşlarına, İsviçre'ye, bazı yerlere. İsviçre'deki bütün arkadaşlarıma, tanıdıklarıma, akrabalarıma, aileme gönderiyorum. Peki, teşekkür ederim, sağ olun. İnşallah bu topraklarında kopmasın, dilini de unutmasın diye düşünüyorum. Evet. İnşallah. Sizi tanıyabilir miyiz? Adın ne senin? Zeynep. Zeynep, nasılsın, iyi misin? İyiyim. Güzel mi buralar? Aha. Neyini beğendin en çok? Bura. Buranın neyini beğendin? Kar var, yeşillikler var. Neyi beğendin en çok? Kar güzel mi? Yeşillikler güzel mi? Evet. Peki, teşekkür ederim sana. Sağ olasın. Namê to çik o? Namê mi Saraya. Kotî ra, kamcî dewe ra? Ez Almêrîye ra. Almêrîye. Ya. Peki, ame Baxra Spîye, ya? Ame Baxra Spîye, duayê kenê, nîyaz pozenê, qurbanu kenê, îbadet kenê. Ya. Ya. Zaf zaf rind a. Baxra zaf rind a. Ya. Ne vana çi, nê ke nîyame, nê ke uzgarê, çanê bindirî. Ê ke çanê bindirî ke ti rê duayê keme. Qurbet derê. Ê ke qurbet derê, dîne rê duayê keme. Ya. Dîne duayê keme, dîne sarıl de mendame ci. Peki, sono ke tîjî vejîyêne, sima dua kerdêne? E, tabî dua keme, vame ya Mehemed, qaytê domananê ma ke, to abi dezam jê çiqa der cîran, qom yê lê ma meke, saxlemîz ke. Peki, selam kelamê bursêne ke to? Selam hepsine, abim şeyde, Frankfurt'ta, onun ellerinden öperim. Hepsine, hepsine, kardeşlerime, amca çocuklarına, yengeler, hepsine selam söylerim. Peki, bimane wesîye, selama ma ci ra. Aleyküm selam, sağ ol, teşekkür. Kılık kıyafet olsun, zaf rind o ke to leçî nêveto. Hadi ne tayîn çinî. E, ma her kes moda xo ra fetelîno. Ya. Namê to çik o? Namê mi Susember. Susember. Kotî ra, kamî dewe ra sima? Ma Erzingan ra yîme, Tunceli, yanî Erzingan ra yîme. Ya. Tunceli kamî ca ra ame sima, Tunceli ra? Ma Femedim îşte ro zaman. Femedim, yok. He. Femedim. Veya çê Sey Mehmet. Sey Mehmet, yok. He. Çi kesî yê? He? Çi kesî yê von? Bomasirane. Bomasirane, ne? He, he, he. Bomasirane. Şey, peki, pî û kalkanê... Moxindîye ra, he, Moxin. Pî û kalkanê sima pîrên kerda, muşkî kerda? He, kerda, kerda, he. Ya. Moxindîye ra mi. Pî û kalkanê to pîrên kerda. Pîrên, rayberên kerda, pîrên kerda. Çê kam vanê? Çê pîyê mi, çê Seyîd Hesen vanê. Çê Seyîd Hesen, ne? He. Ya. Ne vana şi, peki, îtîqat jê verên esto, çin o? Ma çin, esto xona, Allah'a şükür, xona. Ama jê verên çin o? Jê verên çin o, tabii ki jê verên çin o. Peki, na cem cemaatê verên rind ê, nikay rind ê? Verên rind bî. Cem cemaatê verên daha rind bî. Ya. Nika unca Allah'a şükür, unca tayîne Heq xo vîra nêkerdo. Ya. Vîr de esto. Cenab-ı Heq zaf zêde ma rê wayîrên bikero. Vile çewt nêkero, rizqê dîne raverdo. Allah Allah. Newse qilawuzê Moxindîye wayîr vejîyo? Wayîr vejîyo, qom qebîlê mi wayîr vejîyo. Moxindîye, dîwarê Moxindîye. Qilawuzê na baxire, jîyar dîyar. Her kes rê wayîr vejîyo. Kederê îlahî nêdê. Hunca çîyê, ma binê çîyê zalim nêkero. Ya Allah Allah. Haştîyen bêro, birayên bêro, ma zanê ho qesey bikerîme. Îtîqatê ho serbest vazîme. Serbest vaz. Kes ra meterse. Çimê dişmên kor kero, ne Heq dûr bero. Ya sebay. Peki, ömrê to de sana, sağ olasın. Heq restan, sağ olasın. Baxra Spî kederê qomê ma medo. Keder medo, ya pîyerî bizi birleştirsin. Allah Allah. Başımıza böyle iyi bir adam getirsin. Allah Allah. Çoluğu çocuğumuzu, hayatımızı, Türkiye'mizi kurtarsın. Peki, sima kotî ra, kamij dewe ra yê? Ma Mila köyü ra yîme. Mila köyü, Erzingan de Mila köyü ra yê. Erzingan de Mila köyü esta. Ma hetê Pilemorî ra şîyêne, mi köyü yok. Ne, ne, ma Sanse vanê, Sanse de. Sanse ra. He, Sanse ra ameyîme. Pilemorî ya, Pilemorî. Uzak Pilemorî sayılmaz bana ya. Peki, geçim çi dikene, se kene? Çok şükür, xora benim adamım emekli. Xora onu emekli yine idare ediyoruz. Az çok işte. Ama Bağira Sipîye, qayt ke Bağira Sipîye. Qayt ke ziyara ma ya, ma kurbanê sala birna, lokma, yardım. Lokma o ke dame kabul ra di bo. Ma ra sebeb o xêr biyeno zavjiyete ma rê. Allah Allah. Domanê ma, tornê ma estê, ma vazeme ke xo rê bir yere kadar bir gitsinler. Aşım Aştîye bêro, birayîye bêro vame. Kes memiro, ma kes meberbo. Ma se keme bero cemediye, kedere der ciran niye de, xoveta xometa kosa zaf jete ma. Allah Allah. Ana lokma o ke dame. Allah Allah. Heq simana ki raji bo ke sima niya organize yapmış, böyle millet toplanmış, ne güzel bir şey. Çok güzel, çok güzel. Ez Mazgirt ra, Dersimlî yo. Mazgirt doğumluyum. Kamij dewe? Tirkeleran, Dolu Düzgün köyü. He, Dolu Düzgün köyü. Amacı mı? Böyle bir organlık olmuş, çok seviniyorum, çok gurur duyuyorum. He, Mazgirt'in sonu da evliyor, bağlı mı ya Balabanı da. Veyva sima yo. He. Böyle bir organ, yani böyle. Ama eşik istiyorsun Ma pîyê mi Dewrês Kerîz o, ma Şix Mamedîz ê, pîyê mi Dewrês Malîz o. Sona Muxindîye, sona Çixiş Çoban. Zon. Pîr Alî sona da Mazgirt sen. Sen ne olsun, zon devam ne olsun, ser dire resim Mazgirt Belediye Başkanı lazê apê min o. Tekin Türker. Mazgirt'te selam itkara, hürmet olsun. Böyle kocaman selam gönderiyorum, kocaman öpücük gönderiyorum. Cenab-ı Allah böyle her zaman bizi mutlu etsin. Böyle bu güzel bir yoldur, güzel bir duygudur, güzel bir yani ne bileyim çok mutlu oldum, çok sevindim. Böyle bir kanalımız olmuş. Peki, bimane weşîye, sağ olasın. He, tu weş be, sağ olasın. Xêr be selamet. Rind o, tu weş be. Kotî ra, namê to çik o? Namê mi Ana Çiçek a, ez Qizilbêl a. Xanima Baba Mustafa Doğan yo. Mustafa Doğan, Baba Kuresanî. Ez Kuresiz o, Kuduz o. Heya. Kayınvalidesi bana? Baba Mustafa Doğan vanê, ne bileyim. Mustafa Doğan diyor ki. He. Kızılbel'de. Kızılbel'de kes esto çino? Esto, birayê mi esto. Baba İlyas esto. Çe Baba Bakir estê, çe Baba Bavi estê, çe Baba Dili estê. Pêro güzarê. Ana ta Kuresu. İtikato veren ne ramene, ne vana şêrê? Ma sira se vajî. İtikato veren rind o. Ma ke şêrê Duzgin Baba, şêrê Kızılbel, şêrê Kures, şêrê Baba Mansur, Muxindîye, çutke dua kerine, vende Heq dene, anca ê mi keme bo. Ya, tabi, tabi. Tabi ki. İtikat değişme kere, ra verne. Ya, ra xo tabi ki, eyle. Heq ma ra, ma ra nekero. Vay, Allah Aliyê ma Düzgünî. Selam dire buşni. Al ben sana öleyim, sen abi sen tere binir, tere koca selamlar. Peki ne var şey? Ne kadar sen kire? Selam risnon. Peki dua bike, dua, söyle dua. Allah yardım etsin. Ana ma dua vardı, söyle, çü dua geldi. Ya Hızır, Hızır mutlu kero, yardımcı bo. Ha. Kızılbel xêre bikero. Çeneka mina jüye Antalya dera, jüye İstanbul dera, jüye Muş dera. Selam. Sen neredesin? Namê mi Hesen o. Apo Hesen, kotî ra, kamî dew ra, çikî sî? Qizilbêlan, lazê Baba Îsmaîl, tornê Dewrês Îlasî, namê mi kî Hesen o. Qizilbêlan yok. Ya. Vanê ya hewsê Qizilbêl, çira ên vanê? Ma o Mirad vêrejîyo, kam ke prosedurê Miradê dî kerdo, Miradê xo dîyo. Mirad vêrejîyo, kesê keramet sabîyo. Sima Kuresan ê, namê ke ocağa Kuresan. Ya. Îşte çand dedo ra reseyme Duzgin Baba ha. Duzgin Baba. Çand dedo ra reseyme Duzgin. Ne şey qayde. Na, Dewrês Îsmaîl, Dewrês Îlyas, Dewrês Keser, Dewrês Elî, gonca Dewrês Elî, Dewrês Sılêman, Dewrês Dawud, Dewrês Îlyas, sonra Duzgin Baba, hera dot nêzon. Ya. Peki, ma ke verende şinê Duzgin Baba çi dua kerdêne, pîro? Ma dua ke, herkes vatena xo ra, xo rê dua ke, qelbê xo ra dua ke. Warway şinê Duzgin Baba? Ma şîme la, kura şîme, hîrê reyşe. Ya, o, von, pîrê ma verende qomê ma warway şinê tayê. Ya, warway şinê. Warway şinê. Yê ke rew ra, bimbarek o, rew ra şîyo, warway şîyo, linga xo bîyo la kemer. Ya. Peki pîro, ma nika, cemevî ma estê, cem kenê, îbadet kenê. Nika cemê, nika yanî cemê verên jumîn cênê nêcênê? Nika nêcênê, nika ke biksen mêrê bilgiçlere son, ama ê verên berbenê, miletî aw îşler kerdêne war. Peki pîro, nê ke pîro çinê bî, rayvero çinê bî, yê guretêne cem, nêguretêne cem? Pêro ke amêne cem, ama sorix kerdêne, pêro ke ew kerdêne, qusurê to çi va, o ke to çi va, weke vay mabênê xo çîno der cîranê xo de pêro vatên, pêro qesey bikerê, jûmî de haşt bîya, her çî ke o kerdêne. Yanî ke pîro çinê bî, îqraro çinê bî, cem guretêne, nêguretêne cem? Amêne, amêne, yanî reştan amêne, amêne. Dî. Ver peki pîro kalkar. Bar işte, belki yine vermiyor, yanî reştan amêne, weke me de pêro guretêne cem. Peki her hefte ma de cem bî, çinê bî? Nêzan, cem rojê Xizir de zaf bîyêne. Her hefte çinê bî. Peki nê, kam cem girêdo? Qizilbêl de cem girêdêne. Tamam, uzga pîr esto, uzga niştero tabî. Her dew de, her cawan ya. Ma her dew, ma nêzan, ma Qizilbêl de cem girêdêne, uza xo şîyêne, uza şîyêne. Baba Bakir veng dêne, baba. Kim kaseb ke, baba? Altan Baba Dilî kî mi dî, cemê baba, lazê Baba Dil, Baba Wişên, cemê dî Qizilbêl de. Efendim, sama ez, Baba Kalî Koçikçik, tornê Dewrês Baba Dil, Baba Sema, hîrê mîyanê pîya sama şîne. Baba Kalî çiçek Koçikçik? Ya zon, çand serrî ser mi kelama vata. Va, em geliye, geliye, elem geliye. Bi vê soyanê şîye, vare, vara, vara nêwîye. Wasma maytî nême bîye, vare, vare, vara nêwîye. Vana lemine bovera veng dano Mehmet Ali, vano Bava Kalî. Mi elçî rusno birayê to dime, ti kî bîyê çê ma meymanîye. Vana lemine Bava Dursun, vamo vano lemi Mehmet Ali, Bava Kalî çêra, çêra nîyo. Vano mi vijêrî veng da çêrê bîyo. To rê nika birayê mi wamo çix de şîyo. Naver bovera war bîyo, soneke çix şîyo, bover de vejîyo. Vana elemine çixdanê ra tornê Welî, keserî dîyo Bava Kalî lazê Seyran. Çixdake ra bavayê mi nazik o, binê vara serdine de cemêdîyo. Bava Dursun dano xo ro, bi çixî sero balmiş bîyo lemine. Vano sîya sanî vîsya destê qosanî, na gencî rê nişto çengel û merxanî. Gelê ra waneno pepuyê nêya bayno. Xeleş. Peki, pîro, to ra çîyê ra pers kerî. Sor ke ti vejîne ma dua kerdêne, venga Heq dêne. Kocî? Sor domon roz ke vejîne ma. Ma venga Heq dêne kele. Na vatêne çi, pîro, ma na vatêne çi? Ma bimuso, ne gencê ma bimusê. Venga Heqî asme ke vejîyêne kî ma venga Heqî dêne berbêne, asme bîyêne newî roz vejîyêne kî ma kelê xo birnêne, sizde bîyêne, venga Heqî dêne berbêne, avuştê tokmiş kerdêne. Qurbana Xizirî kî roze guretêne, sare birnêne. 12 îmamî de ma roze guretêne. 12 rojî guretêne, germî nêne ser. Onca her îşî kî bî. Nika esto onca, çok şükür nika her çî bî serbest, cemevî bî serbest, dünyaya yayım oldu. Verinde cemevî her çî girî nêdêne, nêverdêne. Yasak bî, mana vatêne ma aleyhinde. Nêverdêne, la nika, nika dünyaya yayım oldu. Dünya. Ta Amerika'na. Pîro. Vana na, Qizilbel de vanê, hên ke milet amo qurbanên kerda, gonî cuya nêbîya vanê. Cuya nêbîya, bak, çim, bak, qaya vano mileto welatî de, çimê miletî de ra welaxo de tikma sipîye kerda vîn de, gonî mîyaz qurbanu de mezela sipîye. Yanî tikma mîyaz qurbanu de mezela sipîye kerda vîn gonî qurbanu de. Lan Baba Kalî mordemê sima bî? Uyo kişîya? Ya. Ya. Çax ame kiştene? O xêlê ser. Xurt bî Baba Kalî, rind bî, îtîqatlî bî. Îtîqatlî bî. Resmê gencîn hedî kî, kalîn hedî kî, o ma onto, Aydin de çê ma de cam. Ma Kalanî, Koresan ama Kalanî nam. Yenê kî wereza çê Baba Dursunî Qizil, ma xo güzel ya. Ya. Xurt, xurt. Doman az, tornu az Baba Kalî. Tornî kî ez, lazî kî ez, sıklet. Bira ez dî zamanê min o, bira Baba Kalî zamanê min o, İstanbul'da. Baba Dursun. Ya, Baba Dursun, değil mi? Nika rind qesey nêkon pêser, rinde qesey nêkon. Vengê mi kot resizane ki, yanî rinde qesey nêkon. Pîro, Duzgin, Mansur, Kurês, Ağuçan, hepsi Qizilbel, Bağla Sipiye, kedre qomê mi amêne. Ne var? İşte ma ki, ma daima yaz xora rahadır. Her çî de boyna duayê kon, von Cenab-ı Hak û Teala, wenda xirabe nêvazo, talib mi qom xirabe rê tabî nêkir. Loqma ke dano, berge çetinî versano, meqbul qebul kir, zaya nêşir, ma kî zûrmetîya loqmeyê feqîr fiqarî sa.